Tulai khangthakte hi dotna hau mahmah leh thei ut hau mahmahte hi ua, huaiziak takin a khenkhatte nu leh pate'n hiai bang dotna tate apan a ana sang kha ngei din leng ka hon gingta hi. Bangziak a i it leh i ngaihten hon sihsan ua? Mihingte si zoh nung chiang a hinna dang om ahihleh, huai hinna dang om pen bangchi'n om leh omlou ka thei thei dia? Mihing in kha nei a kichi leh, huai kha pen muh theilou ahihleh, bangchi'n om leh omlou ka thei thei dia? Pathian i chih kua? Pathian i chih pen muh theilou, khoih theilou ahihleh, hiai khoih theilou, muh theilou pen bangchi'n ka gingta thei dia? Jesu Pathian ahihleh, amah bangchi'n a Pathian tapa hi thei? Khatvei Bowling Green, Kentucky a naupangte lak a hiai Christian Worldview toh kisai i seminar ka va neih khakna, naupang khat in hiai dotna hon bawl a, Pathian om i chih chiah, hiai omlou apan a i chih a hon om hia, chih dotna hon bawl a. Amah ngaihtuahna a awm mahmah, thil khat omlou apan om i chih pen Pathian leh omlou hun nei a, i chih a tua om hun chiang a huai apat a om i chih hia, ngaihtuahna naupangte a tuam mahmah hi. Huchilouin a, naupang khat mah in hon dong nawn a, multiverse kichi om taktak mah di hia, a chi a. Multiverse kichi pen nu leh pa khenkhatte'n i theih kei leh, i theih tuak ka sa mahmah ta a, a ziak ahihleh, naupangte'n mit a a muh theih uh apan a thil tampi sin ahihman un a, tulai takin DC ahihkeileh Marvel i chihte, hiaite hi superhero film a muhte uh ahi a, huaite apan a multiverse kichi tulai tak a thang mahmah hi a. Multiverse i chih chiangin a hiai hi a, tua ei tenna leitung bang, leitung dang mun tuamtuam a leh om in, huai sung a nang dan chet, kei dan chet leh om, kei dan chet mun dang a a dang khat om hia, chih huai dotna hi a, hiaite bangchi'n i dawn hia? Hiai dotnate pen khenkhat a dingin a haksa mahmah ding a, huaiziak takin a, hiai a ana sim ka hihman in, kei apan a, ei ka hih theih bangbang hon panpih nuam ka hih ziakin a, Instagram hiam, Facebook hiam, ahihkeileh i social media platform tuamtuamte a hon contact dingin a nu leh pate ka hon ngen ahi.